A e go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. A e go doo ete, eside, enke fa u be sabi, na a Jeux Aluku bigin, du fu a tweede wan, a Papaïchton, Pays Boni, pe a maire fu Papaïchton tyai kon gi wi anga le parc tyai kon gi wi. En so den fegete na a Jeux Aluku ya so, i kan kisi omen sowtu a foluku di de a ini wi businengee sama. Ma den taa sama kon mokisi anga wi tu fu du wan gaan piisii, na a piisii fu Papaïchton, kan taigi taki a bigi. En omen sowtu sani de fu du, taki ala den sani fu wi, enke go sutu anga boo, fingi lansi, ala den sowtu activité de i o kisi fu leli fu a kulturu anga den taa sama kon a ini wi ini fu leli fu den makandii. En makandii, da i si taki nownow ala den gi wan pikin awasa show. So den fegete, fosi a de ya so, na eside neti, na Young Boss be gi wan gaan show. Kan taigi taki a be moi fu si, den sama be de a ini a piisii, en i si taki, a nownow ya so den sama de a ini a dynamique fu a piisii, en omen atelier de, da u waka waka go akisi den sama fa den e fende a Jeux Aluku ya so, na fu go moo faawe a ini san u o tyai kon gi wi, gaantangi fu u fosi. Kon go aliki den. Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, enke fa u be taigi u kaba, na u de na a du fu tu fu a Jeux Aluku, u de anga a edeman fu a kondee ya, monsieur le maire, di o taigi u go moo faawe fa a e fii nownow, bika u si taki a kondee sipan, sama kon na a kondee, en monsieur le maire, san i sa taigi u abaa a Jeux Aluku ya so, du fu tu ya so? Fosi pisi mi e gi u daa fa u kon. Mi e gi daa tu ala den équipe di kon na ala la Guyane, bika so mi taki en. Te doo tu ala den busikondee baala anga sisa fu u di komoto na a se fu Saanan kon. A be de fanowdu taki sowan jeu e pee, Jeux Aluku a tweede édition. Pe den sama piki taki den e kon tu. A wani fu u anga a fii anga a du, na be fu hali u seefi miti. Hali u seefi miti na wan pee, ma a ná de na a pee namo. A de na u e miti makandii, u e taki makandii, u e sabi u seefi. Te u sabi u seefi, da u e moo fusutan u seefi, da so u sa libi makandii. Ma, monsieur le maire, fa u du fende a idei fu go tyai ala den sama kon, bika a wan gaan sani de, a mi denki a fosi tu na den pisi pe u de ya so, fu tyai ala wi kon miti na wan so, fa u du fende sowan idei? We baala, te i abi a fii anga a lobi fu taawan, da ala yuu i pakisei o go ede taki fa i sa du. Da di u kon anga a pakisei taki fu a Jeux Aluku. We Jeux Aluku, luku a nen o. A wani taki u busikondee sama. We no, na wan fu den de ape, den sigisi. Da di u sani en kaba, a fosi wan, u á be fende a kansi, bika na be wan bigin. Da a tweede wan ya mi taki, san i denki u o du? U anga Parc Amazonien, anga ala den baala, uman anga man fu a conseil municipal. Ne u taki u wani fu ala den commune, den commune fu la Guyane, fu u sa hali den miti. Ne u puu wan délégation go miti ala den maire, ala den président fu den conseil communautaire. Na so den piki taki den o kon. Ná ala fende a kansi kon, ma gaanse kon. Dati a wan bun sani. A taa pisi baka, leti enke fa u e meke a Jeux Aluku, da a be muliki taki den baala anga sisa fu u fu den Dyuka sama, Pamaka sama, Matawai, Kwinti, ná be man fende kansi kon. Ne u puu wan délégation go ete na den paandasi, go miti den kapiten, a foluku seefi, fu den man abi a wani fu kon. Saide meke u puu a délégation so? Bika u ná be wani fu équipe meke na sikin wataa ya. Nono, na te na a mindii ati fu den sama seefi. We no, te na Saamaka liba, a délégation go, go miti den gaaman ne den anda, soi den taki na sowan pakisei u abi. Da u be wani baa fu den be sa kon na wi. Den piki, den kon tu. Gaantangi fu den ete. Monsieur le maire, omen sama be akisi u tu taki ya, saide meke na Papaïchton na a capitale fu Pays Boni? We, u sa taki san u wani, ma den sigisi busikondee lo foluku, da na wan liba den e abi. We no, da a liba, te u taki Pays Boni, na Boni liba, Aluku liba, pe den sama fi en e tan. We no, ne na a reisi anda Papaïchton, u taki ne na a capitale fu Pays Boni. Dati wani taki i sa go pe i wani. Wan Aluku mama sa meke wan pikin fi en, a ná noiti tyai en kon na paandasi, ma a lasiti pisi fi en, na ya en sani e du. We no. San i abi fu taigi ala den sama di kon ya so, ala den sama di o luku a sani ya so? We, u si taki na wan moi sani, maybe enke wi di ná fende kansi kon, da taa leisi u meke moiti taanga taanga, bika a sani o moo bigi e gwe. Eeyo, a ná o tapu, a mu go doo. Da mi e teli a u tapu, ala u fiya, sama di kon, di á kon ete, sama di á feni kansi kon, u e begi fu meke wan ten fu taa leisi fu u sa kon. Oke, monsieur le maire, gaantangi fi i.